Bonswar tou dimoun. Mon le zis dir avek zot ozordi i fer egzakteman 1 an depi ler zot ti aret mwan pour anmenn mwan ankour. Me avan mon komanse, mon le ki nou obzerv en moman silans pour enn nou zenn aktivis e siporter ki'n kit nou dan en fason trazik tou resaman. Astira, parey zot konn tre byen, ti toultan aktiv avek nou. E nou konnen ki ti'n prepar li pour sa gran lokazyon ozordi. Nou le alors osi a sa moman rapel son boyfriend, Aaron, e osi en dimoun ki'n sante pour nou dan lepase, Msye Golty Farabeau. Mon konnen kot Astira i ete ozordi obor Bondye, parmi son bann lanz, i ti a voudre ki ozordi nou selebre avek tou nou kouraz. Akoz li osi i ti krwar ki 2025 nou pou tir li. US, zot ok? Eski zot ok? Mon manman. En kestyon ki mon annan pour zot. Eski lannen prosen zot in pare pour met Ramkalawan deor? Zot in pare pour tir li? Dan son dezespwar, i pe fer son bann aktivis fannen ki zot siporter US, zot pa le mwan, zot pou vot pour li. Lafreyer ki fer li fer tou sa bann keksoz. Alors ozordi, annou dir kler avek li ki nou, nou krwar ki Dokter ki meyer. Ozordi nou'n temwanny pli gran motorcade ki'n annan dan listwar Sesel. Ler premye loto i Beau Vallon, dernyen loto i ankor isi anndan. Sa lafors United Seychelles. Dernyen fwa ler i ti koze, i ti dir, "Zot fay manrmay." Apre sa motorcade, ou konnen ki pe dir? "Mon beze pe vini." Ozordi se le 28 Septanm. Eski zot in tande sa dat, le 28 Septanm? Annou swiv nou countdown, 1 an pour nou repran nou pei. Yes! Dan egzakteman 1 an, nou pou fer en lot motorcade pli gran ankor. E set fwa si pou apel motorcade laviktwar. US Sesel! US Sesel! Zot pe pey gou dan United Seychelles. In plis ki ler pour 2025 arive. Akoz nou enpasyan pour nou mont State House. E nou pou monte State House pour met en lafen ek sa soufrans ki sa pep pe pas ladan pandan sa dernyen 4 an. Annan pasyans, pa reste bokou letan, i reste zis, i reste zis. Premye keksoz ki nou pou fer, se pou reklanm souvrennte lo Sesel an antye. Akoz Sesel pour Seselwa! Zot pe vann nou bann zil. Zot pe vann nou bann zil, zot pe donn nou bann zil etranze. E zot, zot pe pran gous. Nou konnen ki zot pe pran gous. E nou pe dir ek bann ki'n pran 50 milyon dolar, rann Qatari zot larzan. Akoz 2025, nou pou investigate sa bann deal sal. I pou bezwen rod en lot fason, en lot mwayen pour li aste sa gro dizef ostrich ki i dir pou fer nou per avek. Napa okenn zil Sesel ki pou vin en retret pour okenn etranze. Nou pou al lo tou nou zil, ler nou, nou anvi, kan nou, nou anvi, e mwayen ki nou, nou kapab fer li. Akoz Sesel i pour Seselwa! Nou bann frer dan lafors militer ek lapolis, i malere ki bokou zot pa la ozordi, akoz zot in ganny arase zot drwa pour partisip dan politik zot pei. Miting in ganny fer sa semenn pour anpes zot vin rally United Seychelles. I annan ki'n ganny transfer malisyezman, ki pa'n kapab al zot kour pour rezon politik. Nou dir ek zot, pran pasyans, akoz dan 1 an, sa gouvernman mafya pou nepli la. Pour zot ki pe soufer, ki pa kapab fer de bout zwenn, ki nepli annan larzan dan zot pos ler in ariv lafen dimwan, akoz bann koken in pran tou allowance pour zot. Allowance palto, allowance ledan, allowance lakaz, sekirite, tou pour zot. Zot in monte desann Abu Dhabi, dan premye klas, pe manz kavyar, pe bwar sanpanny. Zot pe kasyet zot larzan Kap Ver. Nou le zot konnen ki nou konnen kot zot pe kasyet sa ta milyon roupi ki zot pe vole pour Seselwa. Nou dir avek zot tou, pasyante, i reste zis 1 an, akoz le 28 Septanm 2025, nou pou tir li. Annou kriye! Ozordi, nou pe ganny bokou difikilte pour viv. Pri komodite dan laboutik in monte, pri benzin, delo, elektrisite. Zenes i bezwen pre 2 milyon roupi pour li kapab aste en morso later pour li ganny en lakaz. Zabitan Cascade, zabitan Cascade, eski zot la? I annan bokou zot ki ankor pe dormi dan lapli, tandis ki annan enn de zot lakaz in fini aranze. Sa ki ti annan lakaz en letaz, in ganny lakaz de letaz, akoz zot lo komite egzekitif LDS. Annan pasyans, i reste ankor zis 1 an pour zot donn zot bal. Ozordi, i annan en lot demars ki pe arive. Zot le vann nou por ankor pour zot ganny larzan. E zot le pous sa 200 travayer Seselwa ki pe travay lo por ozordi, an Zanvye 2025. Nou dir ek zot, pa seye, akoz nou pou blok partou. Anba gouvernman LDS, nou'n pas nou 4 an vineg. E la ki eleksyon pe aprose, dife anba zot talon, zot le bat nou latet, sirtou nou bann vyeyar. Souden, zot in war larzan pour donn logmantasyon. Souden, zot in ganny larzan pour fer dimoun vin kot sosyal. Kan pandan 4 an, ou'n bezwen ranpli 2000 morso papye pour ganny en lasistans. Dan son dezespwar, konmela zis i fer parti State House e i al vwar dimoun dan ladministrasyon distrik. Kanta nou, nou swete ki lannen prosen, i ava donn sa 10,000 roupi nou bann vyeyar. Menm sa i ti dwatet onte pour li pran 10% avan ki i get nou vyeyar. Me kestyon ki mon le demann ek zot ozordi, eski nou pou les LDS bat nou latet? Eski nou pou les LDS bat nou latet avek enn de roupi? Nou dir ek LDS, 4 an vineg, 1 an dimyel, non mersi. Ofet, nou dir ek LDS, zanmen ankor. Seselwa nepli dormi boner. Ozordi, dan nou pti pei, partou kot ou touse, zis pouritir. Dan lasante, dan ledikasyon, dan tourizm, partou, zis pouritir akoz nou annan en gouvernman ki pa le envestir dan bann progranm sosyal. Oli nou bann ners? Lev en kou zot lanmen. Bann travayer lasante, kot zot ete? Tanzantan, sa msye i vin dan Lasanble, i fer nou krwar ki nou pe kritik bann travayer lasante. Be nou ki servi lopital, nou konnen kot problenm i ete. Problenm se ki akoz li, i pa servi nou servis lasante. A sak fwa i ganny en pti latet fermal, i tay Abu Dhabi, i al lopital Cleveland, ouswa zot al Lanmerik pour fer bann loperasyon 3 milyon roupi. Lannen prosen, lannen prosen dokter pou donn zot en bon gerizon. I annan de nou la, oli lot? Bann pti guest house ozordi pe fermen. Zot pa kapab pey zot loan, zot elektrisite, akoz napa touris. Sesel in vin tro ser pour bann touris. E tousala zot al dan bann lezot pei apard ki Sesel. Mon demann mon lekor ki mannyer pei pli zoli dan Losean Endyen, Sesel, i kapab annan mwens touris par lannen ozordi ki tou lezot pei dan Losean Endyen? Larepons i senp, se akoz o pouvwar nou annan nou en gouvernman enkonpetan. E son prezidan i prezidan pli enkonpetan ki nou annan dan listwar nou pei. Nou dir tre for ki John Charles Wavel Ramkalawan pe kaka lo sa dyob, lo sa responsabilite ki ti donn li an 2020. E a sak fwa i leve dan son sonmnanbiz, i fer gaf ki anbaras nou nasyon. Tou dernyerman, i ti pe ensilte Sinwan avek zot kado anpwazonnen. Ozordi kot i ete? Lasin pe rod kado anpwazonnen. I ti ferm lanbasad Sesel Kiba e i ti pous tou bann spesyalis Kiben. Ozordi kot i ete? I Kiba pe rod spesyalis. I ti kondann Larisi partou dan tou forum. Ozordi kot zot ete? Zot Larisi pe rod touris. Mon vreman demann mon lekor, eski sa msye son latet i ankor bon? Oke, si zot krwar parey ek mwan, alor sa nou dir lannen prosen ki nou pou fer ek li? Nou pou tir li! Tir li! Annou kriy for pour li tande semen Serret. Nou pou tir li! I fer li 50 vwayaz dan 50 mwan. I pe vreman enjoy lo larzan travayer Seselwa, konmsi li menm la vie est si belle. I sante zot de son vis-prezidan. Pandan ki bann madanm Seselwa pe trimouse, zot bezwen fer de dyob par zour pour zot kapab aste kaye ek bolpenn pour zot zanfan al lekol avek. I pa kanmi. Me atansyon, pli ki eleksyon i aprose, pli i vin dezespere, pli i vin danzere, e pli ki pou fer tou sort trikmardaz pour li reste o pouvwar. Eski nou pou les li fer sa bann trikmardaz? Nou vwar in pas lalwa hate speech pour anpes son bann oponan kritik li. Me zot ki la ozordi, mon salye zot, akoz zot in fer en statement kategorik ki zot pa per li. Me selman mon dir zot ankor, atansyon, dan son dezespwar, pli eleksyon i aprose, sa msye pou vin pli danzere. I ozordi pe marye pike ek son dalon Lucas anler laba kot Komisyon Eleksyon pour zot vol sa eleksyon 2025. Zot pe donn zot siporter aletranze kart idantite pour vin vote, menm si zot pa'n reste 3 mwan isi Sesel. Pli grav ankor, zot pe propoz en lalwa ki fer ki United Seychelles, pour li ganny en syez dan Lasanble Nasyonal, i bezwen ganny 10%, tandis ki lezot parti, 2% i sifi. Eski nou pou les sa arive? Nou bann ser frer militan, se pour sa rezon ki nou bezwen lager kont sa lebra kase. E depi ozordi, nou konmans dir tre for, Lucas out! Zot osi pe mete dan lalwa, ekout sa byen, ki apre ki zot in perdi eleksyon lannen prosen, zot pou annan drwa diriz pei pour ankor 30 zour. Akoz zot pe rod 30 zour? Pour zot kapab detri file ek rikord. Pour zot kapab transfer zot bann larzan ki zot in vole lo kont aletranze. 30 zour pour zot kapab sov Abu Dhabi, Kanada ek Maldiv. Nou le fer kler ki United Seychelles pou lager kont sa. E nou pe averti zot, nou pe dir zot ozordi, sanz Konstitisyon mannyer zot anvi, anmenn kantite lalwa ki zot le, le 28 Septanm 2025, se lepep Seselwa ki pou Konstitisyon e lalwa dan sa pei. Le 28 Septanm 2025, Seselwa pou kontrol tou son por ek son erport. Olye vin ek solisyon pour soulaz soufrans sa pep, sa gouvernman i zis fer kalomni lo mwan ek United Seychelles. En bann manter malfezer premye klas ki pa ni menm vo lapenn reponn zot. Mon le fer en keksoz kler ozordi swar, ki tou bann perpetrators ek tou bann dimoun koronpi, zot konnen kot zot ete? Zot dan gouvernman LDS. Kanta nou, byento nou pou etal nou progranm, nou manifesto ki pou apel "For the many, not the few". Savedir pour lamazorite Seselwa e non pa en minorite. Nou parti pou bezwen pran desizyon brav. E krwar mwan, pou bann desizyon brav. Akoz kont nou pou annan bann dimoun ki pou ralye pour lager kont nou. Me nou pran desizyon pour asire ki larises sa pep i ganny pli byen distribye. Nou parti pou etal progranm pli anbisye pour fer pri lavi desann e met larzan dan pos Seselwa. Nou pou reentrodwir 13enm mwan saler. Nou pou reentrodwir tan servis pour travayer. Nou pou reentrodwir long servis pour bann travayer e bann profesyonnel. Nou le donn zot garanti ki zot pou retournen lo PSC contract pour zot ganny zot allowance. Mon a dir zot enn de mo la, bann profesyonnel, ki LDS pe fann en rimer ki mwan, mon pou pous tou profesyonnel ler mon vin o pouvwar. Sa ki LDS pa konpran, se ki mwan, mon en profesyonnel. Mon annan doktora, mon annan masters. Mon napa en diplonm dan teolozi, mwan. E nou, nou valoriz profesyonnel. Akoz nou valoriz profesyonnel? Se akoz nou parti ki'n prodwir plis profesyonnel par lannen dan Sesel. E ozordi, dan preski tou fanmir Seselwa i annan en profesyonnel. Alor, reste reasire ki nou pou servi zot pour devlop sa pei e travay pour Sesel. Problenm lakaz, 5 an preski nanryen pa'n arive. Zis in koup riban lo nou proze 24/24/24. Nou ozordi dan negosyasyon serye avek zanmi pei pros pour nou rezoud sa problenm lakaz dan sa prosenn 5 an. United Seychelles set en parti serye. E pli tar lannen prosenn, nou pou donn zot bann detay. Nou progranm, nou pa pou fer sorti pour le moman, akoz nou konnen ki pou arive. LDS pou vole e pou dir pour li. Mon bann ser frer Seselwa, i reste mwan pour demann zot pour retourn dan kominote e kontinyen sa bon travay. Ozordi, sa motorcade i montre nivo mobilizasyon ki pe arive dan distrik anba gidans United Seychelles. Annou donn nou lekor en gro lanmen. Nou konnen, malgre ki sa msye i dir ki dimoun i dir li reste, nou ler nou al devan laport dimoun, nou konnen ki dimoun i dir. I dir fodre i ale. Fodre tir li. 2025, ozordi mon le fer promes avek zot. 2025, nou pou shower li. Sa si i ganny kouraz pour li vin lo ring, akoz nou tande i konmans per. Pour terminen, mon pou demann zot osi pour nou priy pour nou pei. Nou pei modi ozordi. Depi 2020, nou pei modi ek tou sort kalite krim drol, lanmor drol e tou sort kalite kalamite pe frap sa pti Sesel. Sel pei kot ou vwar sa, se Haiti, kot son prezidan Per Aristide ti en pret ki ti krwar dan voudou. Zis parey nou Prezidan ozordi. Alor, annou priy pour Sesel. Annou priye ki Bondye i beni Sesel e ki Bondye i beni United Seychelles. Mersi bokou.